¿No se la van a llevar? ¿No la quieren? Aquí es el gato, no es el gato. No. Porque si aquí se abre, les pegó esa mamá. Dios, vaya, güey, que se va mucho. Escucha, sí, Santilla. Imani no juki. Imani uanda. Ya, sungua. Ya, sasa, kemba pesa. Si no te escapa, dile que a la señora. Vaya, cómo ¿Cómo le haces? Por el maquillaje. Ah, se me cayó, ¿verdad? El rímel. Para tirar las enfermedades. Dame una chela, por favor. A la madrina, por favor. En 2 días. Uantasïnti séntaua. ¿Qué onda? Laureano. Permíteme, permíteme. Para que se esté. Tú sabes, Mario, echan aguantas, señor, echan aguantas. No, no, no. Ay, espérense un ratito, una sangre. Déjenme, una sangre. Van a empezar un regalo. Está pesado. No estamos avanzando. Ahí va. Sí pesa. Reversa, mami, reversa. Nómpe, padrino, bendición. Iámentuecha, Mario, iámentuecha, madrina Lourdes, padrino, tempucha ka tempuna. Iámentuksï ixu jarhaska, iásï, como eski ma familia. Nómpe, arisï ankuspti uénakorhesï ono, i jásïnki jimpo jaka ixu. José ka Mari, ísïksï uantaspti: Kániua, kániua, eka ichantkuaka, niák'u jimini újchakurhakorheni. Nómpe, ísï ióni pensarini ka pensarini, ka niárasti jurhiata, eka tsïni tsimarherani ankuka ono íntsperaka uantakua, k'oa, nómpe ma negarini jarhani, sino tsimarheranksï acuerdo pakarani, paraksï ísï eratseni inteni xáni ampakiti tempuchakua úkua, para Diósïo niáni újchakurhakorheni. No, no fácilesti, no uánekua janasti, sino ísï jaka, ka nóksï tekaasïnti. Nóchi míteska tácheni jásï ampe jimpo. Pero tsïmi venceristiksï imani obstáculoechani, tsïmani imani jimpoksï, este, no úni jápka niáni újchakurhakorheni. Ka ísïksï eratsesti, sési mítastiksï mintsita tsimarherani. Uantanksï: Náneua, ¿ampechisï uétarhinchak'i? Parisïki uétarhiaka ma k'uiripu, imanki padrinoeuaka, imanki madrinaeuaka. Ka ankustiksï, uantantskorhestiksï, ka tata Mario, ísïksï arhiasti, eskiksï pámpeapirinka, eskiksï kompaniariapirinka. Íni k'éri compromisoni, k'éri ma kánekua imanki no niárantaani erankuerani, náxani jukaparaka i jásï, bendición. Ka niárasï ono, eki tsïmi junkuaka, tsïmi tsípesti, eki tsïmi junkuaka. Ka ísïksï uantani, parisïki ísï uakia, niástiksï ka uantantskorhestiksï. Ka no ne ankusti, junkuasti, niásti primeramente padrinoeni ísï kurhak'orheni eski nipirinkaksï sáni miiukuni jukaparharakuni k'umanchekuani. Ka iámentuecha Diósïri uarhak'atsïni, padrino ankurhuk'a, jápka compañía en compañía iámentuecha. Iámentuecha tsípekua jinkunksï recibiristi. Ka arisïksï uantasïnti eskiksï ixu pánkuaxakaia no. Arini k'umanchekuani, imanki ixu jauakaksï, iásï, pauani, ka otro día. Kánimanksï Tata Diósï jáma sésekua íntsaaska. Nóchi míteska, ima no ne mítesti. Jimpochesï no uantaneauaka xáni terkuestani parachi irekani, no, sino eskichi mántani pauani, mántani pauani irekaka, como eski imanki último, último k'uritekueuaka. Eskiksï sési pámperaka, eskiksï sési, este, kuidariperaaka. Eski tata kura na arhia, k'uinti xáni ampakiti uantani. Ka arisïksï uantasti era, este, José María, atsïmina iámentu k'uiripu kurhastiksïni pámpeni, siempre arini ma regalo jimpo. Ka juakas favor, nian ankun kana kina. Diósï meiamu. Íntsa. Ahora. Diósï meiamu, tata Esteban. Estimado Juan, guache. Rolando, Perla, ixu júnguasï kunotsïni padrino Juan, irera. Ixunguitsï méntku jarhati, ixunguitsï pauani ka pauani. Para que itsï chári irekua marhuaka, aprovechari, dekani, iámendu jásï jarhasïnti problemecha. Ka nómekisï resolverichani, más que solo cha, cánteru. Para que tsánguatsïni na problemecha resolveri, padrino tetsïanguati, imaksïni consejo íntsï ma nanimaksï itsïni auaka. Nóksïni arreglarichati, pero eánguksïni xáni jatsiranksï. Nanimaksï na sési uéraaka. Jimboksïni isï arhati, Rolando ka jauarheni, ka iámendu Dios meiamu, íntsantitsïni padrinotechani, eska na k'amak'uaka, enga chári padre tata Esteban uandaka nóndepiasï, tata Diosï jimbo síntspka, i uandakuni, tsípekua jinguni uandap'auaka, animani itsï exeaka, uandap'aksï no nomás iásï, sino que méntku, xáni Dios meiamu. Dios meiamu. Dios meiamu. Está aquí, ya se fue. Sí. ¿Cómo se llama tu papá? Mira, ya lo tiraron. Ay, no pensé que gustas, hijo. Buenas noches. Gracias, pescamos la compadre. Museo, compadre, Mario, llaman, yo soy fuera de atención. Ixoksï urasti, llaman, táteka, tiéndeska, persona. Ixoksï urasti, táteka, compadre, llaman, compadre, Chandela, claro que a lo mejor no hay de valor uno, pero tsï jurasti con esa voluntad, vamos, machos, para que se dice. Tánikini Diósï uékaskasantsï juánu, ka jiminiasï ka ixentskasï. No jánku, no despreciaripasï, no tájpani. Nóksïni jánku, ka no tájpasï, ka náxeru chóarasti, pa chóarasti, tío, iámentu Diósïri kurhakatichani. Tsï ísï sacrificio ústi, tanto papu chéti, ka tanto tsï tío, ka chónu, ka tsï nindesï macheti regalo. Con esa voluntad, ya que Diosï cacata, segura y por el, ya me torcí, no con el tiempo, no sanan cuento agua, para que estén da agua. Ka Patriarca San Purembe, táteni, ñáni San Panta, ma ima, no se ninta, ni ma pasarito. Tsüsto, ni se zeronta, ya se de, tanto de, cuatro, tres, cuatro, de, cuatro, ocho, gracias. Ubiri, San Purembe, Santa, matrimonio. Isaac, San Alice, San Juan Pablo. Isto andas, San Juan. Traíamos. Inde nameni kúkari este palolo karata. No, pero para no mejorar. A ver, a ver, loquillo. ¿Ambe sáni primaya uandantacha? 1993. Ajá, el cambio colombiano. Primeramente en el estado de Oregon. Llegamos a un pueblito que se llama North Plains. Para el rancho, hermano, chambia, vamos. Ahora, pues, chileno, mira, si es cada quien por su lado. Cada quien por su lado, pinches. Tiempos aquellos. Tiempos aquellos. Bueno, que no se juegan ahora, pero no. Los cuatro, pinches. Noches, paisas. Bueno, ¿te acuerdas allá, pinche, las nevadas que se hacían y nosotros aferrados ahí todavía? Arisï ambendi, mamá, Germán. ¿Qué necesitas, esquema? Traíamos una, ¿cómo se llama? Samangán. Wagen. Que no tenía reversa. Sí, me acuerdo, me acuerdo. Puro para Kenneth. Puro para pinche Kenneth, ¿no? Katsumateri no marua. En neutral. Katsumateri no marua. Kimara Germanari uexaka, xikua uexaka, ia para kutunari. Jaki maris, papá, jaki. Para nia kutunari, no me gusta. Hijo, ¿no te acuerdas del día que íbamos bajando lleno, un carrillo lleno de gente y nos fuimos derecho? ¿Te acuerdas? Ahí lo anduvimos puchando para afuera. No, oscuro. Es más claro, es más claro, más aquí. Bautista. Dios me voy a. Casi más. Eso. Terminado. Vacas. Oh, eso. Eso. Y aquí como cuates. Eso. Dios mío. Dios mío. Dios mío. Cerveza, tequila, todos, igual los novios, los padrinos, los papás, con las copas arriba, con las copas en lo alto. Vamos a brindar hoy por la felicidad de los novios. Que Dios los bendiga, los colme de bendiciones. Hoy, mañana y siempre, todos los días de la vida. A la cuenta de tres. Sale, ¿listos? A ritmo de cumbia y dice, la novia empieza y dice, vámonos, dice, la cuenta. ¿Sí o no? Sí, sí, sí mordió. Ah, de nuevo, de nuevo. De nuevo. Sale y dice. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Tampoco, ¿verdad? Tampoco. De nuevo, de nuevo, hasta que muerdan, hasta que hagan la mordida. Sale, a la cuenta de tres, ahora sí. Y dice. Ahí está, ahí está, ahí está. Otra vez el beso, beso, beso. Ahí está, ahí está. Listos de nuevo, listos de nuevo. Dice. Otra vez, otra vez, otra vez, dice. No se peleen, no se peleen. Órale. Y cómo es, sale algún presente, no se crean, no se crean. Ok, el Alcatel. O la chamarra también puede ser. Una prenda, la que no uses tanto. Sale, unas, pásenle a lo barrido. Los de bigote y de sombrero y botas de cocodrilo. Vale, los hombres solteros. Ahí está uno, ahí está uno. Listo, listo, brincando. De nuevo, dice. ¡Ah! Eso. Ay, ay, ay. Eso. Eso, ahí está, ahí está. Ya recibió el presente, la botellita. Ya se puede ir a pistear, ahora sí.